Ené pegat apa kuping né? Ha, pegat kuping to. Né dadi ban pegat kuping nak bin operasi ka wah kuping. Niki mangkin tiang nak terus terang, tiang ngaturang ayah driki ring ajeng semeton sami. Suksma ring Ida Dané semeton sareng sami. Ampun polih tiang ngaturang ayah mangkin ring ajeng Ida Bhatara meriki. Mak napi men orahang tiang magenep tiang sampun polih paica. Piratu ibu PKK busan ada nyemak banten, ada nyemak tirta, ibuné kadén tiang sing nawang, baanga kopi, kopi besik, jaja jeg dua kantong. Nasi baanga tiang, jaja baanga tiang, tiang paling malu, dua kantong jajané jemak tiang, yén baang tiang penabuh das baanga, jaja tiang nyemak. Nah, artiné, "Éh, niki ada-ada sampun ajeng ka jaja," masih jaja besik jeg nyelekak di kolong. Beling tiang munyi, bungé. Adi jeg nyak nyelekak di kolong tiang ratu, Ida Bhatara rasané malinggih driki. Hai. Ada né kebat-kebit. Né orahang kéné kudiang, adi tumbén ngayah di Penasan, di Penasan ngaturang ayah tumbén adi kéné tiang nak jaja besik adi nyelekak di kolong tiangé. Apa yang ngranayang seken tiang nasi cok tiang ratu, Ida Bhatara sané malinggih driki katuran karya mangkin, Ida Bhatara nyurya, tiang ngaturang ayah mangkin, tiang gara-gara nyemak jaja besik nyelekak di kolong tiang. Men yén tiang nyelekak, yén tiang magending tiang sing nyidang, masalahné kadén bungé masih cemang tiang mawisik. Madé, tenang ati Madé Bhatara driki. Madé, mapan Madé lénjong ati ngayah mai. Nyén mapan jaja nyelekak, pas beli Madé naar jaja. Adi kéné cara ngenyak jaja tak lima belas lima bakat celek. Saja jaja lima belas nah. Baru nyak geliang-geliang. Seduk tinangis. Cocok Bu, cocok Bu, cocok. Ah, né punya pada bian. Nah, kéné, ada jaja kan polih. Kopi polih, men nasi cawang né, to cawang kan Bu, jaja kopi Bu cawang kan to, men nasi cawang kan, mana nasi né? Polih Bu, oh, oke, suksma Bu, oke. Malih apa nampah dini? Oh, nampah. Nah, niki nak tiang magegonjakan, mangkin kan asapunika. Di tiang nak ten sanget tiang mangkin ngaturang ayah. Di tiang saking yayasan kesenian Bali, tiang nak tenang to. Hai, Ibu. Kan bani ngumur tiang. Ya, di angin apa? Né sing ngaba apa né. Kénten sampun nak dumunan driki. Adi tiang nak sing sanget, tiang nak di yayasan ten sanget ngitungang masalah pipis, masalah amplop, masalah sesari ten, kénten. Terus terang manten, tiang ngaturang ayah dengan tulus ikhlas saking yayasan. Niki tiang ten nunas pipis, ten nunas amplop. Jaki-jaki tiang nak sampun maan di yayasan. Walaupun bedik, yang penting tiang melibas, mani semangat. Yén dini saking nyén ada, bin nyén saking. Tukar malah sakit. Nah, ada né, ada jé paica, tunas. Sing to, sing ada kudiang men? Biasa malih bedik maksudné. Nah, biasa né to yén ada ayahan sami, 300, 500 biasa né di désa-désa lén. Né mapan karya gedé kan liunan buin nah bungé. Karya gedé to nah 700 lah. Nak sing nika, nak sing nika mawak yang banten tunas tiang. Banten pejati tunas tiang ring Jero Mangku, pejati nika napi dagingné Jero Mangku nak sampun uning. Ibu to sampun uning banten nika, pejati nika misi nyuh, taluh, pangi, tingkih, baas, canang. Canang misi pis bolong lima. Éh, anu nika 500 nika. Mang, 500 to sing kéné pis bolong lima samah kebal ia bocor. Nah, akhirné yang bungin akhirné Bu yén misi tebusan nika banten nika, kadén Bu misi sari. Siu misi. Nggih, yén biasa sari nika kan samas, Bu, samas, yén samas munyin kéné apa lu? Kadén kéné déwék saya to, yén sampai banten samas misi to munyin ia. To munyin yén samas, yén di banten samas, yén terus di banten siu misi. Kan mamunyi kéné. Saja kados munyin kéné to. Di siu misi. Aduh, mak dia. Lék lék lék. Sing nyak mamunyi kéné Bu. Né kudiang nak mula kénten nggih. Nah, nika anggén tiang magonjakan, anggén matemu wirasa sareng Ida Dané sareng sami. Ampunang nika banget nak tiang magonjakan manten nggih. Niki mangkin pamekas tiang kan nak luh. Mangkin tiang kedot, tiang ngigel, muka tiang ngigel, penabuh nyak seken ka ngigel né. Seken ka ngambelin tiang apa sing nak busan nak ngéngong, ngéngong, ngéngong. Kalau tiang kagum nyak ambelin daripada kenyel pada alam tiang bungé. Yén tiang lakar ngigel nak, ya coba tiang matakon ka malu né. Bisa ngambelin olég? Apa Bu? Pasti Bapak sing nepuk tiang dini to sana jalan mai né. Bisa Bang ngambelin olég? Nah, yuk.